Abisa wa KWS Warden Kitavi Kaloki ni atariritie kwongereka kwa mpuria kiri mpingiro ya nyomo iji ya Meru National Park kiri mambura ja mbere buru ja gukunguira mpuria ndene ya mpingiro iji. Abisa uju augite mpuria ni ciongerekete bunene kuma mpuria imwe mwanka akui 200 ndene ya miaka akui 54 nandi. Mambura jaja jakunguiritwe Kanjo na Nicola Chabari ni agukariku na atutumira riboti iji. Anza na tukasema, "Wacha tuanze na Kanjo, mahali karibu na hifadhi." Kiri kiatho o kia mbere buru kuroruthwa ni kingiro kia nyamu o kia Meru gukunguira nyamu ii kumenyekana ata mpuria. Mambura mama maruthiritwe ntere cia Kanjo, ara ibo aturi ibakubi mono na kingiro o gia mpuria, na ara akari ibo uritwi bwe bakathi na mbere na kumenyera mpuria nontu iri ugwatini ibwa kuthira. Huyu mnyama zamani, 80s, 90s, karibu uangamie kabisa. Lakini saa hizi wako katika recovery. Wanaendelea kuongezeka, lakini polepole, si ndio? Kenya tuko na faru weusi 1000 tu. Kenya. Black rhinos. Tuko na faru weupe 1000 tu. White rhinos. 1000. Meru National Park 1970 ilikuwa na faru weusi 200. Wengine wanasema 300. Wale walihesabiwa kabisa walikuwa 200. Sababu ya uwindaji, zile tishio, wale faru waliwindwa wote, akabaki vile Chebora aliwaeleza, faru moja. Usalama ukaletwa, sasa tumeweza kupata ile recovery. Tuko na faru, tunajivunia kama wanahifadhi na wananchi wa Meru. Wacha tuzidi kuwatunza hawa rhino ili watoto wetu wa kizazi kijacho wasiweze kuona picha pekee, lakini waweze kuwa na nafasi ya kutembea katika Meru National Park. Najua tumekuwa tukihifadhi, lakini tuzidi kuhifadhi mazingira ya wanyamapori wetu. Kuringana na murungamiri gwa kingiro giki kia nyamu kia Meru twe Kitavi Kaloki, augite mpuria ikaragua bwega mono ta bura mutongeria wa mugongo akaragua. Hifadhi ya faru ambao wanaangamia, wako hali ya kuangamia na hatari, si hifadhi ya kuingia mwananchi ovyo ovyo. Si Meru peke yake. Solio, Nairobi, Lake Nakuru, mahali faru wako. Tunakabili wale wanaingia vilivyo. Njia ya kwanza ya kutunza huyu mnyama ni kuzuia uwindaji haramu. Si ndio? Lazima kwanza tuzuie uwindaji haramu. Mtu yeyote yule ambaye tunaona ana nia ya kwenda kuwinda kifaru, ni juu yetu, ni jukumu letu kama community ambayo tunaishi hapa tuweze kuzuia. Ni jukumu letu tupige ripoti kwa maafisa wetu wa KWS. Ni jukumu letu hata tukamate huyu mtu. Nontu kinya mantu makonainie na riera nontu bukuthi na mbere na kwarirua bunene, antu banjirie na kutheria ntere cia Mangala, na mono nkuruki Rwariani, mantu ma kumenyera riera, mono nduji, na kinya ithaka, mathi na mbere na kwarirua bunene. Wacha tuwe watu careful, wacha tuchunge area yetu, wacha tuchunge mazingira yetu. Ombi letu ni moja, tuko msimu wa upanzi na tumeona watu wameanza kuchoma moto. Moto umekuwa ni tishio kwa hifadhi zetu. Wakati unawasha moto shamba, tafadhali angalia upepo mahali unaenda na mahali moto unaenda. Tumekuwa na changamoto kuanzia tarehe 5 mwezi huu mpaka hivi sasa. Kuma ntere cia Kanjo, Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.